È nǎ lɔ dó sú gudunɔ bó sɛ́sɛ́ dó wɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kú dó azǎngagbe, xwéjísún ɔ́ sín azǎn 18gɔ́ ɔ́ gbe wɛ mǐ ko ɖe égbé, bɔ Fɔngbe gan xo lě ɔ́, xójáma lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ ɔ́ mǐ nɔ́ sa sín hwe ná kóhun, bɔ mi nɔ ɖu le tɔn. Matin Libre, é hɔn mɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, kan ɖé hwenu ɔ́, kan nɔ blá mɛ dó nukɔn, ɖěvo hwenu ɔ́, kan nɔ blá mɛ dó gǔdo. Sénégal sín to ɔ́ din ɔ́, kan tɛ́ ka ɖo é ná blá ɛ ɖo CAF ɔ́ sín gɔnu ɔ́ sín ali nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi? Nǔkanbyɔ́ xwi tɔn zɛ wɛ mǐ ɖe ɖo fí, ɖó mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé akpáxwé e nɔ kpé nukún dó gbeta sísɔ́ wú, bó dó nukún nǔ e jɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ wú bó sɔ́ gbeta ɔ́, é ɖe gbeta kɛ́n tɔn sɔ́ wɛ mɛ, bó zɔn dó gbeta kɛ́n gɔnu e nyí CAF ɔ́ tɔn bó jínjɔ́n ká nú bɔ̌lu afɔsɔ́xo e nɔ xo ɖo Mɛwigbejí ɔ́ ɖ'é mɛ. Énɛ́ ɔ́, é jínjɔ́n gbeta kɛ́n e nyí 84 ɔ́ jí, 84 énɛ́ ɔ́ jí wɛ é zɔn din, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé bɔ̌lu e nyí afɔsɔ́xo Mɛwigbe ɔ́ jí tɔn bɔ è ylɔ́ ɖɔ CAN 2025 TotalEnergies bɔ è xo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, Sénégal kún ɖó ɖu é jí gbeɖé kpɔ́n mɛ, é kún tlɛ wá lɔ bó wá xo bɔ̌lu ɔ́ ó. Hɔn, Maroc sín to ɔ́, é wɛ ɖu ɖ'é jí, bó sɔ́ ɖokpó dó ɖɔ mɛ ní bó ɖó kɛ́n 3, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ɖu ɖ'é jí lě e gblangun, bɔ ajɔ ɖaxó tlitli e nyí coupe ɖo fínɛ́ bó nyí trophée, mɛ ce lɛ́ɛ, bɔ è nɔ sɔ́ ɖó así mɛ, è nɔ sɔ́ ɖó jǐ ɖɔ lé, émí xo bɔ̌lu Mɛwigbejí tɔn ló ɖu ɖ'é jí é ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ná gosín Sénégal sín to ɔ́ sí, bó jɛ e nyí Maroc sín to ɔ́ sí kpowun mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nyi wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Gɔnu énɛ́ e nɔ kpé nukún dó, dǒ nukún nǔ e jɛ lɛ́ɛ mɛ bó sɔ́ gbeta é ɔ́ ɖo gɔnu e nyí CAF tɔn mɛ é ɔ́, bɔ̌lu afɔsɔ́xo sín ali nu wɛ mǐ ɖe mɛ. É wɛ sɔ́ gbeta énɛ́ ɔ́. Xójáma lɛ́ɛ ɔ́, bǐ wɛ wlán xó nɛ́ ɔ́ égbé ɖésú titewungbe. Logozo wɛ yi ahwan, bó yí gǎ dó ajaja mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nɛ̌ nǔ ɔ́ ka ɖo nyí gbɔn wɛ fínɛ́ ɖésú titewungbe lě wɛ, bɔ é zɔ́n din, bɔ Sénégal sín to ɔ́, sun mɔ̌kpán ɖíe din mɛ, nǔ ɔ́ din ɔ́, é ná gosín yě sí, bó gbɔ lɛ́ jɛ Maroc sín to ɔ́ sí? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó nɛ́ ɔ́, é sɛ hǔn yi aga ɖésú titewungbe bɔ xójáma lɛ́ɛ ɔ́, yě wlán kplɛlɛ é xɔ mɛ. Matin Libre kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, xójáma étɔn égbé lɛ́ɛ ɔ́, bǐ wɛ kɛ nu dó xó énɛ́ ɔ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé CAF sín yɛkan mɛ din ɔ́, yě tínmɛ kpowun ɖɔ lé Maroc sín to ɔ́, é wɛ nyí mɛ e ɖu ɖo bɔ̌lu afɔsɔ́xo énɛ́ ɔ́ jí kpowun bɔ xó fó bɔ nu kɛ d'é wú hán é. Matin Libre, é jó xó énɛ́ ɔ́ dó, bó wá to mǐtɔn mɛ fí bó mɔ ɖɔ mɛ jlé lɔ̌nyijǐ fɔnkan sín akpáxwé ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn mɛ din ɔ́, tɛn wegɔ́ mɛ yědɛɛ nɔ mɛ ɖo Mɛwigbejí, yě mɛ e ma ko ɖó xwe 19 ǎ lɛ́ɛ, bó ko nɔ bló akotokún gosú sín lɔ̌nyijǐ fɔnkan é ɔ́ ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí din e bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, tɛn mɛ yědɛɛ ɔ́, yě nɔ é nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bassila wɛ mǐ ná yi din, mɛ ce lɛ́ɛ mi, Bassila ɖo tokpɔnla énɛ́ ɔ́ mɛ ɖo tokpɔn e nyí Donga tɔn mɛ, ɖo Manigri fínɛ́ ɔ́, nǔɖé jɛ ɖo fínɛ́ ɖo tɛ́nigbe e mǐ dó gǔdo wá yi é, bɔ káká bɔ mɛ ɖokpó nyí matíntɔ́, mɛ e gblé wǔ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é hwe ɖěbǔ ɖo Manigri fínɛ́ ǎ mɛ. Étɛ́ ka nyí nǔ e jɛ é? Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó toví tosí lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě wɛ ɖu asá dán yi dán yi kpɛɖé ɖo fínɛ́, ɖó è mɔ ɖɔ mɛ jlé mɛ ɖé fínɛ́ bɔ é sín dó kajúkwín fínfín wú, bɔ é zɔ́n din káká bɔ gbɛtɔ́ ɖo kúkú ɖ'é mɛ, bɔ gbɛtɔ́ gěgé lɛ́ vɔ́ ɖo gblě ɖ'é mɛ ɔ́, Matin Libre, é se xó énɛ́ ɔ́ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí é hɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ fɔ́kɔ́ nyi xó é ɖo te, bɔ mi tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e ɖo dotózɔ́ kplɔ́n wɛ ɖo Kútɔnu FSS fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ bǐ ko jɛ nǔ jí ganjí din mɛ, bɔ nǔ e to ɖo fínɛ́ din kpódó Patrice Talon kpó é zɔ́n, bɔ azɔ̌ ná jɛ é jí lyɛ̌ngbě lyɛ̌ngbě hwɛ lě e to gbɔn ɖo fínɛ́ é. Matin Libre, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mǐ ná jó xójáma énɛ́ dó bó ná sɔ́ Nouvelle Tribune, é hɔn mɛ tɔn étɔn é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yɛhwenɔgán Isidore de Souza, yɛhwenɔgán énɛ́ ɔ́ din ɔ́, gbɛ̌ta ɖokpó tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ l'IAJP, é ɖo susu xɔ nú mɛɖaxó ɔ́ wɛ, ɖó nǔwiwa ɖé sɔ́ ɖó te ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí bó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Nouvelle Tribune ɖokpó ɔ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpikpa kpó ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé kplé yě kplé din é ɖo Démocrates kpódó toxóɖɔgbɛ́ta akwɛ́kwín tɔn FCBE ɔ́ kpó ɔ́ sín tɛgbɛ ɖokpó ɔ́ din wɛ yě wá ɖo kplékplé wɛ vlafo wá yi. Nɛ̌ ɔ́ din é ma gbɔ hwenu vlafo bɔ mǐ dó mɔ ná jí? Nouvelle Tribune, é wɛ ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn kanbyɔ́ wɛ. É lɔ lɛ́ kɛ nu dó CAF xó ɔ́ wú lɔ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Maroc, é wɛ ɖu ɖ'é jí mɛ. É kún nyí Sénégal gbeɖé kún wɛ ɖu ɖ'é jí hwenɛ́nu ó mɛ. Adingban se wɛ, Maroc é wɛ nyí to e ɖu ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖo bɔ̌lu afɔsɔ́xo sín ali nu é. Kpóɖɔnzɔ́watɔ́ mǐtɔn, mǐ ɖɔ ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, titomɛ ɖé tíin bɔ yě ɖo sísɔ́ nyi te wɛ din, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Alligator nɛ́ ɔ́, è nǎ bló gbɔn toxo hunnukún atɔ́ɔ́n mɛ mɔ̌ ɖo Bénin yíkúngban jí fí ɔ́, xójláma é ɖɔ énɛ́ ɔ́. L'Emblème du Jour éhɔnmɛ tɔn é tɔn é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Joseph Djogbénou kpó Gbaguidi kpó, mi ná tunwun ɖɔ lě ɖɛ̌mɛnu gbǎsá kpó CES kpó ɖé mɛ nɔ bǔ bó wa azɔ̌ ɖéɖé alɔ ɖo alɔnu ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din yě to bó cí te d'é jí ɖo yě mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná sɔ́ Le Télégramme éhɔnmɛ tɔn é tɔn é, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔ ɖé tíin bó nyí Alligator, ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ja wa gbɔn to hunnukún vovo atɔ́ɔ́n mɛ. Toví tosi lɛ́ɛ, mi mɔ yě hǔn, ado ma hu mi ó mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lě Kútɔ́nu, Alada, Glexwé, Grand-Popo kpó Xɔgbónu kpó, é wɛ è nǎ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ɖo ayǐ ɔ́ jí, yě ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, bó ná sixú kplɔ́n nǔ ɖé nǔ ɖé. Kɔ nú é nyí CAF ɔ́ tɔn din ɔ́, é nyí sinkɔn CAN e è xo wá yi tɔn é ɔ́, é flí xwe lě ɛ séé mɛ, bó ɖɔ mɛ jlé Maroc wɛ ɖu ɖ'é jí, é kún nyí Sénégal sín to ɔ́ gbeɖé kpɔ́n ó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ xójláma Télégramme ɖésú se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Hounkpè éyɛ́ din ɔ́, mi ma tunwun ɖɔ mɛ jlé wɛ nyí nukɔntɔ́ bó ɖo aga ɖé nú toxóɖɔgbɛ́ta akwɛ́kwín tɔn FCBE ɖo to mǐtɔn mɛ fí a? Éric Houndété kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě yí jǒnɔ gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ tɔn sɔ ɖo azinkan yětɔn jí ɖo Kútɔ́nu ɖó sɔ́mǐsɔ́mǐ togán tɔn e jǎwe ɖo dɔ̌n é sín yɛkan mɛ. Nɛ̌ wa nǔ gbɔn gbé yě ká ja ají ɔ́, mǐ ná nɔ te, é ɖo ɖě tíin ɔ́, mi ná se mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Boussole éhɔnmɛ tɔn é tɔn ɔ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ée Patrice Talon ɖɔ xó é ɔ́, nǔ bǐ ko jɛ yiyi jí din mɛ, yě mɛ e ɖo dotóo kplɔ́n wɛ, bɔ é sín xomɛsin kpó nǔ ɖé nǔ ɖé kpó din ɔ́, azɔ̌ ko bɛ́, nǔ bǐ ko jɛ yiyi jí xwíí mɛ. Libération éhɔnmɛ tɔn é tɔn ɔ́, é lɔ wá, é tínmɛ kpo ɖɔ lě azɔ̌ ɖé nyí bɔ yě ɖǒ ná wa ɖo ayǐ ɔ́ jí mɛ, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Alligator, bɔ ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná wa gbɔn toxo hunnukún gěgé mɛ. Ahwan sín ali nu ɖésú ɖokpó ayi ná jɛ ayǐ ɖo to mɛ ɔ́, kan tɔn è nɔ xo nɛ́. Alǐnnyánú kpódó nǔ e sín hudó yě ɖó é ɔ́, Amɛlíka sín mɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě bɛ́ gěgé tɔn, bɔ è lɛ́n dó livi kwɛ́ mɛ ɔ́, é ko yi 200 xó mɔ̌, bɔ yě wá sɔ́ bó wá ná Bénin to mǐtɔn, bɔ Libération se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Informateur éhɔnmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é lɔ tɔ́n mɛ, bó ɖɔ xó gěgé, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates, FCBE, gbekplí gbekplí, jǐnjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó ɖo mɛɖée tɛ́ntin ɔ́, kan tɔn wɛ xo vláfo a jí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Informateur é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ éhɔnmɛ. Joseph Djogbénou é kpó CES kpó din ɔ́ nɔ bǔ bó ɖɔ xó ɖé bó to nǔ bɔ nukɔnyiyi tíin ɔ́, yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to wɛ. Mɛ ɖěvo é ɖo nǔ to wɛ é, é ná nyí Gernot Rohr nɛ́. Éyɛ́ din ɔ́, bɔ̌lu afɔsɔ́xo é xo gbé ja ɖo FIFA ɔ́ sín kéze sín yɛkan mɛ ɔ́, é ko ylɔ́ bɔ̌luxotɔ́ ɖokpó ɖokpó 25 ɖo fínɛ́, bɔ L'Informateur se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Événement du Jour éhɔnmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din bɔ è ylɔ́ ɖɔ Alligator é ɔ́, ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ɖo nǎ bló wɛ, bó ká ɖɔ nú toví tosi ɖɔ jí xɛsi ma ɖi mɛ mɛ, ado kún hu mɛ ɖé mɛ ó, yě ná wá wa azɔ̌ ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, bó ná yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo akpá ɖé ɖé xwé wɛ zɔ́n yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ. Étɛ́ wú bɛ́ ɖo éhɔnmɛ din, bó ná zɔn mɔ̌ ká sɔ́ yi jɛ xwejísun ɔ́ sín azǎn 30gɔ́ ɔ́ gbe. Alligator ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nǎ bló wɛ ɖo Kútɔ́nu, Alada, Glexwé, Grand-Popo kpódó Xɔgbónu kpó. Mi ma lɔn gbeɖé kpɔ́n nú ado hu mi ó, xójláma lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ ɔ́ tlélé. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre éhɔnmɛ tɔn é tɔn é jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Éyɛ́ é mɔ gbɛ̌ta ACMB tɔn, yě mɛ e nyí nǔtɔ́tɔ́ bó nɔ gba taglomɛ bó nɔ ɖe nǔ tɔ́n ɖo nǔsísɔ́ sín ali nu lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ bló kplé ɖaxó ɖé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bɔ kplé énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Jerry Sinclair e è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɛɖaxó Jerry Aguénoukoun ɔ́, é wɛ è sɔ́ din kpó mɛ tántɔn ɖěvo é kpó, bɔ yě ná sixú nɔ gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ nu ɖo Bénin to mǐtɔn mɛ fí. Kplé xó ɖɔ è ɖe ɔ́, xwejísun mɛ mǐ ɖe din sín azǎn 15gɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, é wɛ è bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ nǔkíko ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ, nǔkíko ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ ɖésú, è ko nǔ bónú nyɔ̌ mɛ hɔn wě bó nyɔ́ kpɔ́n. Nǔ ɖagbe ɖé kéze wɛ è sɔ́ nyi te ɖo ali énɛ́ nu, bɔ Matin Libre ɔ́, é yi se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔnmɛ. Énɛ́ ɔ́ jí é wɛ mǐ ná nɔ te dó kpowun. Xójláma éhɔnmɛ tɔn é tɔn ɖo xwejísun ɔ́ sín azǎn 18gɔ́ gbe lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi kú dó te, bó kú dó tó ɖó mɛ kpódó yɛ̌yi kpó. É yi sɔ.